Jujaro mongare, ana-ana yang Tuhan Yesus sayang. Syalom. Tabea. Katong pung kabaktian oras ni, kabaktian etnik, kabaktian pake bahasa Malayu Ambon. Supaya katong orang tatua, ana-ana, bisa inga bahwa katong ni pung bahasa Malayu Ambon tu akang ada, la akang seng ilang. Ina ama, jujaro mongare, ana-ana yang Tuhan Yesus sayang. Bagaimana katong samua pung kabar oras ni? Bae-bae saja ka? Ada yang rasa sanang di oras ni ka? Ada yang basukacita? Iya. Biar katong pung hidop ni bae-bae, biar katong rasa sanang, katong basuka, bukang kata katong ni seng susah, seng ada masalah, seng dapa tantangan. Katong samua pasti rasa akang dalam hidop ni. Mar katong pung Tete Manis yang katong parcaya dan katong somba deng Antua pung kuasa, sanggup bawa katong samua kas tinggal akang. Katong bisa melewatinya. Tagal itu oras ni, katong rame-rame datang, bakumpul par puji deng somba Tete Manis. La katong bawa katong pung harapan. Katong parcaya deng Antua katong bisa jalani hari-hari hidop sama-sama deng Antua. Katong jua pung harapan, kalo sama-sama deng Antua, ada berkat basar yang katong tarima. Yang katong tarima lewat nafas hidop, yang katong tarima lewat kakuatan deng sehat-sehat salalu, yang katong tarima lewat dapa kepeng, makanang, dan masih banyak berkat yang laeng yang seng bisa katong hitong satu demi satu. Sampe katong su ada di minggu laste, minggu terakhir, katong su ada di hari laste, hari terakhir di bulan ka-6, bulan Juni ni. Tagal itu, beta ajak katong samua, ina ama, jujaro mongare, deng ana-ana samua. Mari katong minta dangke banyak for Tete Manis. Kalo bukang Antua, katong samua ni seng hidop sampai oras ni. Abis itu, katong beso ni, katong mo maso bulang baru. Katong akang jalani hidop di bulang baru, di minggu baru. Beta ajak mari katong balajar dari Allah pung tulisan yang akang kasi kuat katong for katong jalani hidop di dunia ni. Dari 2 Tawarikh 32 ayat 24, laste ayat 33. Ina ama, jujaro mongare, ana-ana yang Tuhan Yesus sayang. Allah pung tulisan ni akang bicara, bastori tentang kisah hidop saorang tuang basar di Israel, yakni Tuang Raja Hizkia, atau Upulatu Hizkia, yang seng tau minta dangke for Tete Manis yang su kasi sambu dia, su kasi bae dia dari saki banya yang biking dia amper mati. Dia pikir kata dia tu bisa bae dari dia pung saki, tagal dia pung kuat, tagal dia pung sombayang, bukan tagal Tuhan, yang biking dia jadi balaga, jadi mangarti, jadi sombong. Upulatu Hizkia yang pung kalakuang seng master deng Tuhan ni, yang pung hidop sombong, pung hidop balaga, pung hidop mangarti, biking Tete Manis mara. Baru Antua Basar ni mara bukang saja par Upulatu. Mar Antua Basar ni mara par samua orang yang ada di bandar, di kota Yerusalem. Yang jelas, beta mau bilang bagini, Upulatu Hizkia pung gara-gara biking samua orang dapa mara dar Tete Manis. Sampe deng alam pun yang Antua biking dapa hukum dari Antua. Mar Tete Manis pung mara ni akang seng lama. Tagal Upulatu Hizkia ni capat sadar. Dia capat putar haluang, la minta ampong dari Antua. Dia angka sumpa, dia angka janji deng Tuhan, la bilang par Tuhan, dia bisa bae ni tagal Tuhan pung kuasa. La dia mo biking dia pung hidop, dia pung tugas, dia pung karja ni bae-bae sama deng Tuhan pung mau. Dia mo jadi berkat par samua orang, par dia pung rakyat yang ada di bandar Yerusalem. Dia biking alam ni jadi bae, jadi bagus, orang tatua bilang erek moi, deng karja karas. Kalo ina ama, jujaro mongare, ana-ana baca kombali ayat 27 sampai 28, katong bisa lia Upulatu Hizkia, tong Raja Hizkia pung karja karas yang dia biking di bandar, di kota Yerusalem. Yang pertama, dia biking tampa-tampa par simpang mas, perak, batu-batu permata yang mahal, rampa-rampa, salawaku-salawaku, deng sagala macang harta yang bagus-bagus. Yang kadua, dia jua biking tampa-tampa par taru hasil gandum, anggor, deng minya. Dia jua kasi bangong kota-kota, biking kandang-kandang par dia pung binatang-binatang, par dia pung kambing, domba, sapi, la akang labe hari labe banya. Yang katiga, dia jua pele mata aer Gihon di akang pung kapala aer, la kasi hener akang lewat bawa tanah ka dalam kota, ka dalam bandar Yerusalem. Samua yang Upulatu Hizkia biking deng karja karas ni akang jadi deng bae-bae. Akang jadi berkat par dia pung rayat di bandar, di kota Yerusalem. Sebagai bukti dari seorang Upulatu, seorang pamimpin yang jadi berkat par orang banya, tagal dia su rawat alam, dia su biking alam ni jadi bagus, dia su karja paleng karas for bantu dia pung rakyat. Deng laste dari karja karas Upulatu Hizkia ini, Tuhan kasi berkat pono-pono par dia. Dia jadi labe tamba kaya, deng orang-orang taru hormat par dia, tagal dia seng galojo. Dia seng mau dia pung rakyat susa. Dia seng inga dia pung diri sandiri, la lupa rakyat yang dia pimpin. Dari berkat yang dia tarima ni, dia ajak samua orang di kota, di bandar Yerusalem. Mari katong samua minta dangke for Tete Manis yang su kasi samua-samua ni par katong. La katong jaga akang bae-bae par katong pung ana cucu pung hidop. Ina ama, jujaro mongare, ana-ana, basudara samua yang Tuhan Yesus sayang. Karja karas Upu Latu Hizkia ni mau kas inga katong samua yang su hidop sampai oras ni. Yang pertama, katong jang balaga, katong jang mangarti, katong jang sombong. Jang pikir katong ni su bisa hidop sampai oras ni tagal katong pung kuat. La katong biking iko suka. La katong pung mau iko suka, katong biking katong pung hidop ni. Kalo katong pung hidop macam bagini tarus-tarus, nanti beso-beso ni katong susah, katong sangsara. Dalam Allah pung tulisan, Yakobus pasal 4 ayat 6, itu Yakobus bilang kata, Allah tantang orang yang sombong, mar tolong orang yang anggap diri seng pung arti apa-apa, orang yang salalu randah hati. Deng Amsal 16 ayat 5 bilang jua par katong, Tuhan binci orang sombong, la Antua seng kasi biar dong lapas dari hukuman. Semoga ayat-ayat ini, ina ama, jujaro mongare, ana-ana, mo biking katong sadar, la katong mo hidop deng rendah hati, seng bole sombong. La beta jua mo bilang par katong samua, par jujaro mongare, par ana-ana. Kalo su dapa karja sadiki ni, jang katong sombong deng akang. Jang balaga deng akang. La seng minta dangke par Antua Basar, par Tuhan yang su kasi akang karja tu par katong. Kalo katong sombong, nanti katong seng parlu deng orang laeng pung susah. Nanti katong seng parlu deng katong pung sodara kandong yang ada susah. Lia orang tatua pung hidop yang manis tu. Dong dekat deng Tuhan, seng tau biking susah orang laeng. Dong mau biking apa sa, asal jang jauh dari apa yang Tuhan pung mau. Bagitu jua, kalo katong sombong, nanti katong biking karja ni iko katong pung suka, katong pung mau, la katong pancuri kepeng di tampa karja, katong korupsi, la akang seng jadi berkat par katong pung rumah tangga. Tagal itu, katong harus karja deng jujur. Jang parlente. Biking karja yang Tuhan su kasi tu deng bae-bae. Biking bagus diri deng karja, ator hidop manis-manis par katong pung ana cucu pung hidop beso-beso ni. Ina ama, jujaro mongare, ana-ana yang Tuhan Yesus sayang. Tuhan pung ajaran ni kas inga katong sama deng Antua kas inga Upu Latu Hizkia for minta dangke par Antua Basar yang su kasi sambuh dia. Katong jua Tuhan kasi inga, kalo su jadi orang, su jadi orang basar, kalo su pung kepeng banya, kalo su jadi orang kaya, kalo Tuhan su bantu katong dari katong pung susah, katong su bae dari saki, jang katong lupa minta dangke dar Tuhan, minta dangke dar Tete Manis. La katong biking akang dalam katong pung hidop hari-hari ni, par hapus orang pung aer mata kalo dong susah. Supaya kalo katong sanang, katong pung sodara, katong pung orang yang minta bantu katong jua sanang. Kalo katong pung sodara susah, katong jua sama-sama susah. Biar sagu salempeng patah dua, ale rasa, beta rasa. Itu yang Tuhan mau. Tuhan suru katong musti bage berkat deng rasa orang laeng pung susah. Jang buang muka dari orang yang susah tu. Jang pikir katong pung diri sandiri. Jang pikir katong pung kaluarga, rumah tangga sandiri. Nanti Tuhan mara, la Antua seng kasi berkat lai par katong. Mar dalang Allah pung tulisang masi kasi harapan par katong. Kalo bapa ibu, ina ama, jujaro mongare, ana-ana samua, buka dalam Allah pung tulisang, Galatia 6 ayat 9 bilang kata, tagal itu jang barenti par biking apa yang bae. Barang pas waktu yang Allah su ator, katong nanti dapa hasil dari apa yang katong su biking tu. Asal katong seng patah semangat par biking apa yang bae tu tarus. Tagal itu, mari katong biking bae. La Tuhan jua biking bae lai par katong. Mari katong baku sayang, la Tuhan jua lebe sayang par katong. Mari katong hidop jadi berkat par orang banyak, par orang lain, supaya Tuhan jua akang kasi berkat basar par katong samua saat katong hidop di dunia ni. Yang barikut, dari Tuhan pung ajaran ni mo bilang par katong, mari katong jaga Antua Basar pung alam ni. Katong jaga katong pung lingkungan tampa katong tinggal deng bae-bae jua. Jang biking akang tamba rusak. Jang kasi pangkotor akang. Jang pamalas. Mar rajing par biking barsi, rajing par batanang, bakabong, jang harap gampang, jang buang sampa sabarang, la akang hener ka pante. La pante jadi kotor. Katong susa dapa ikang, ka seng katong makang ikang plastik. Jang karja takaruang par tabang pohong di ewang, di hutan, nanti banjir, nanti tana longsor, la katong sandiri yang sangsara. Jang bajual tana sabarang. Kas tinggal akang par katong pung ana cucu bangong hidop. Mari katong balajar banya dari Upulatu Hizkia. Dia su kasi contoh banya par katong. Dia su biking banya, dia su karja karas banya par biking bae dia pung rayat. Mari katong karja karas, mari katong biking bae par katong pung hidop, par katong pung ana-ana cucu pung hidop di beso-beso. Kalo katong sayang alam ni deng katong pung hati, maka alam ni jua akang sayang katong deng katong pung rumah tangga. Alam ni jua akang sayang katong pung ana cucu, akang seng kasi cilaka katong sabarang. Cintailah alam ini sama deng katong cinta par katong pung diri sandiri. Amin.